Chajlentzik' axh se jununil, cheel sa kuchus kuq'ilay tu kuyolb'al ixil tu tenam K'usal. Un saludo cordial a todos. En esta oportunidad vamos a aprender las normas de cortesía en idioma ixil en la variante de Cotzal. Chajlentzik' axh, buenos días o buenas tardes. Xani, buenas noches. Palokin, con permiso. B'anb'anil b'e, unk'amb'ioj axh, por favor. Kuyin, perdone. Tantioxh se, tantioxh, gracias. Matin b'a, adiós. B'an ule', bienvenido. Uken ul, pase adelante. Onax, que te vaya bien. Lili, cuídate. Cheel sa kub'an kolol k'uchub'atz, ti' kame chi b'anb'el kuq'ilay, b'anax tu kuyolb'al. Ahorita vamos a hacer unos ejemplos de la utilización de las normas de cortesía. Keche, palokin. Uken ul. B'akamabu. Tantioxh seni, tantioxh se. Matin b'anajil pep. Atzinche onax la ili. Uma'l u txumb'al nitaq'e' u jetleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil.